Shalom, salam penuh kasih bagi kita semua. Pragbal de ka duta oli dadi buha ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilo Anakalang. Bada di pa baterang ya na puli ne Mauri, medika ta habayang bata ka dingka lua walong le Mauri Ala. Oli dadi buha, medika ta habayang. Mauri, maka dingi padulangu walongu le au Mauri. Kamboki gama ati mamaringu. Ati marijungu, kamarangu ya na pulimu, lakna yayi. Amin. Oli dadi buha, na puli ne Mauri walongu ta Injil Lukahu, ta kawodu 21, ta dalaru 20 lapang ka ta dalar 24. Yaka bami ita ya na paraingu nau. Yaka bami ita ya ba kaboru nyaka na Yeruhali, mi pe nyaka bana badana madai maka na pamolong waina na paraingu nau. Winangu na Injil Lukahu, na kawodu 21, ta dalaru 24. Na parenungkan da duta lakna yayi walong ta buku Wasiat, na judulna Na Jaga Ati. Oli dadi buha. Aingu ta pangadang hatau-hatau. Na palanga kirana, na pawukuna, na duma na igi ati waina. Ba aingka uma bakuluna, ba aingka padauna, ba aingka ngauna. Yaka bana ita yan oli atina na mapengu. Duna na raha yalaka na igi ati. Bana oli ati danga nyaka. Taka mikira yaka. Ya waigana na palanga patiki da na pabuha na pinutana yayi. Taka kamu namu ya ainya na rahi na pajapu waina. Tano yalangka datau da malali buha deya na uma nai Ala ta Yeruhali. Na padauna-una lali manadang uya. Taka diwina hai Mauri Yehu. Na pajaga ati waimi ya waigana na lali manadang una. Na pajaga ati waimi ya waigana binang Mauri Yehu talake da pahakolana. Tada panamu naha. Abidi pemi jaga ati di. Abidi bemi tudunya na kurumi. Na pamanadang waina na uma nai Mauri Ala ta Yeruhali. Da ipangalang maya. Taka abidi bami lali pangadanya na manadang waina. Taka kami bulanya ka na parahi mai wainai Mauri na. Diwina kahaka oli dadi buha. Bada ai mangka duna nama meranye Mauri. Duna nama ai pangalangunya. Ai duna nama ai palupangu. Na pawolo waina na Yeruhali di ainya na rahina na pamolong waina. Diwinaha bana patakaja. Ba dadi katau nampakeri lai Mauri Yehu. Duna bana langa piaku naka bana haganya nama buatu, nama harui tadalo nama dadi ta morukuna napa. Oli dadi buha. Tano jala nggai Mori Yehu. Ana panamu jaka ba aingka nama harui napa bemi haganya. Bemi dadi katau nama pakeri le Mori Yehu. Taka anya na langa na papajaji nguna pale duda dan na bula maja. Winaha. Narologi na mataka tikumi. Da iye ma bana tadi monaka, bada iye pa wuku nai Mauri. Oli dadi buha tau naka. Tadal bami panajarungu, bami maringu ati, napa mikolinya. Mikolinya na moruku. Lai duta lakna yayi wina yalaka. Kamu magawikimi. Abidi bem jaga ati. Abidi bem todinya na kurumi. Taka kamu egi ati pangalam. Abimi haduka di tadalu na perhaya waimi lai Mauri. Dangu na perhaya waimi lai Mauri kana madu. Dang yala kampe aka lua bami ragaya. Napa na ami wainya Mauri Yehu napa. Winangu ya waigan ban panamuha le duda. Amin.